Shvngbe svng pà mvrà dèsháng vrá pvlàcè nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà nø Màkó dvbùshv̀ng mòngkà 6 tut 30 ciq kèní 34 ciq vdùng taq kèní íe. Mòngkà vzv̀ng røshìlv́m wàí dvzv́rrì nø Yesu yv́ng kømráì nø angmaqí wa màrì nvng shvngøt naq màrì shvngbe ang svng dvtáòe. Angmaqí v́mpà v́m gø mvlú nò høq vsvng rì vtíshì we luq rvt nø Yesuí coqcv́nrì svng shø̀m wacè mòngzø̀l we tiqyv́ng dìì nø narshìá mì a lòe. Wervt angmaq nø kùngshí zúnshì nø kupa shø̀m wacè zø̀l we tiqyv́ng svng dìá mì. Inìgø angmaq búng we svng yà ngò nø angmaq svng sháò vsvng rìí nø mvrìng rvgaq kèní gø vdàmdàm weyv́ng svng kvlv̀ng nø angmaq vzv̀ng dvtuqshìá mì. Yesu nø shø̀ kèní léshì daqì ke vsvng loksuk svng yv̀ng bǿà nìnø angmaq nø roqshú màdá we vyv̀ngré dø í rvt angí angmaq svng mvré lú ngà nø angmaq svng mvshǿr mvme pv̀n shvngøt pà ngòe. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chvngmaq dènìò gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq vkàngpè Yesu nvng dvzv́rrì nø v́mpà v́m gø narshì gø mvlú nò høq mvjòr we tvrà svng yv́ng lúnshìe. Angmaq nø shø̀m wacè narshì lúnlv́m rvt gvzà mvrøt nø dvda mò we ínìgø yalòng tvyø̄ svng nv̀mlat tiq taq gv́rshì we mø̀í dø vsvng loksuk nø roqshú màdá vmàn we vyv̀ngré pà dø dvtuqshì lú ngì we svng yà ngò nø mvréò weí vsvng loksukrì svng vto nø cúnshì we gvray mòngkà gvray dvrá mvshǿrrì angpv̀npv̀n taqkèní shvngøt dvtú pà ngò nø apnúngshì yà ngì. Yalòng nø shaqcà mì we bashà vcv́ngcèrì mvdv̀m vkàngpè Yesu shóngnøt nø gadv́ng deteqe walòng svng dvta nò tvrà gø íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq nøngmaq gø vkàngpè Yesu mèpvng zà nì we rvcv́ngcèrì íshàe. Muqlàng móngdàn nvng cing we jutchv́ng we tvrà bengman we gvray móngdàn dvpvt shvla we bv̀nlì mvrézā bv̀nlì rì wàì taqsórí nøngmaq tiq gǿ nvng tiq gǿ gaq svng jórnònggùn zí lún we cúnshì we gvray mòngkàrì svng dvshvng nø vkàngpè ang nøt í lòng svng cv́n dvgøm tvnung lúnlv́m zakce wáshì lúnlv́m rvt jejú ìshøtrì svng mv́ng kv́mnøtní røtném tvleshì la lú ni shvngbe svng oqà.